O Iisus sastearel le robos a comandantosco romano. Cana o Iisus terminisardeas te del duma anglal manuš, cai ašunenas les, ghelos ando Capernaum. Ãc comandanto pã 100 manuš sas les ãc robo nasfalo pã merimaste. Ov sas but diclo catar o comandanto. Cana o comandanto ašundeas andoa Iisus, dinea drom leste ãc grupo phurengo andal evreia, caš te rughin les te avel hai te sastearãl lesche robos. Cadala avile co Iisus hai rughisarde les andoa ilo: Ov meritil te cheres lesche cadaia, cã iubil amaro neamo, hai ov si cai vazdeas amari sinagoga. Cadea cã o Iisus ghelos lentsã. Dar nas dur catar o cher, cana o comandanto dineas drom nište amal leste te phenen lesche: Raia, na chino, cã ni meritiu te intris ande moro cher. Codolasche niš ni avilem tute, cã ni sem vrednico. Dar poruncisar, hai muro robo va avela sasteardo. Geanau cã daštis, cã i me sem ãc manuš cai ašunau porunci, hai si man soldatsea cai ašunen mandar. Cana phenau echesche: Gea, geal; avresche: Au, hai ov avel. Cana phenau muro robosche: Cher e buchi cadaia, ov cherel lan. Cana o Iisus ašundeas cadal vorbe, minunisailos lestar. Boldinealos caring ãl but manuš save geanas palal leste, hai phendeas: Phenap tumenghe, cã anda niciec manuš andoa Izraelo ni araclem cadichi dã but pachiamos. Cana cola cai sas dine drom risailes chere, aracles le robos sastevesto. O Iisus înviol ãc tãrnes andoa foro Nain. Pala codoia, o Iisus gealas and-ãc foro cai buciol Nain. Lesche ucenicea hai but manuš geanas lesa. Cana pašilos paša i poarta ale foroschi, ita cã ãc manuš mulo sas ãngheardo te avel prahome. Leschi dei sas phivli, hai nas la numa cadau ceavo. But manuš andoa foro sas lasa. Cana o Rai diclea lan, cherdinealos lesche mila latar hai phendea lache: Na ro. Pašilos hai maclea pes catar o trono, cola cai ãnghearenas les oprisailes. O Iisus phendeas: Tãrnea, phenap tuche, ušti! O mulo vazdineailos hai începosailos te del duma. O Iisus dinea les lesche dache. Sea darailes hai slãvinas le Devles phenindos: Ãc baro proroco avilo mašcar amende. Hai mai phendes: O Del avilos te ajutil pe poporos. E vestea cadaia andoa Iisus ghelis andã saurã Iudeia hai andã sauro tsinuto pašal. O Iisus hai o Ioan Bolitori. Ãl ucenicea ale Ioanosche phende lesche anda saurã buchea cadala. O Ioan dineas mui anda pe ucenicea, hai dinea le drom co Iisus te pucen les: Tu san codova savo si te avel, sau te ajuchearas avres? Cana ãl manuš aresles co Iisus, phendes: O Ioan Bolitori dinea ame drom tute, te puceas tut: Tu san codova savo si te avel, sau te ajuchearas avres? Chiar atuncea, o Iisus sasteardeas buten nasfalimatendar, duchendar, hai duhurendar nasul, hai bute corãn dinea len iaca. O Iisus dinea len anglal: Gean hai phenen le Ioanosche so diclen hai ašunden. Ãl corã dichen, ãl banghe phiren, ãl leprosi uje, ãl cašuche ašunen, ãl mule ušten, hai le ciorãnghe phendol pes e vestea laci. Bahtale si cola save ni hasaren pe o pachiamos andã mande. Pã ce teleardes cola save dine le drom o Ioan, o Iisus începosailos te phenel le bute manušãnghe andoa Ioan. Cana ghelen ande mulani, so camnen te dichen? Ãc manuš sano sar ãc trestea mardi catar e braval? So camnen te dichen? Ãc manuš hureado šucar? Ni, cã cola save piraven haine šucar, hai cola cai train ando luxo, si andã-l chera le tagarenghe. Atunci soste nclisten? Te dichen ãc proroco? Da, phenav tumenghe, cã ou si i mai baro dã sar ãc proroco. Ou si codova anda savo si ramome: Ita dav drom mãrã solos angla tute, savo va lačarela chio drom angla tute. Phenav tumenghe, cã ni cherdilos conic savo si mai baro dã sar o Ioan. Cu sea cadala, o mai tsino ando tagarimos le Devlesco si mai baro dã sar leste. Sauro poporo cai ašundea les, chiar ãl vamešea, pringeandes cã le Devles si les ceacimos. Hai sicades cadaia cana mucles le Ioanos te bolel len. Dar ãl farisea hai ãl sicaitorea le crisache ni camnes o plano le Devlesco anda lende, cã ni mucle pes bolde lestar. Cadea cã sosa va ameana ãl manuš save train acanac? Sar si on? Amean nište čaurãntsa save chelen pesche ande piatsa, hai den mui ec avreste. Ghilabadeam tumenghe ando fluero, hai ni chelden. Ghilabadeam tumenghe ãc ghili jaleachi, hai ni ruien. Cã avilos o Ioan Bolitori savo ni haleas marno, hai ni pileas mol, hai phenen: Si les beng. Avilos o Čavo le manušesco savo hal hai pel, hai phenen: Ita hal hai pel prea but. Si ãc amal le vamešengo, hai le bezihalengo. Saurã čave le gogheache pringeanen cã lan si la čačimos. Ãc giuvli bezihali thovel ãl pãrne le Isusosche. Ãc fariseo rughisardea le Isusos te hal leste. O Isus ãntrisailo andã lesco cher, hai bešelas pã-c rig che sinia. Hai ando foro sas ãc giuvli bezihali. Cana ašundeas co Isus hal ando cher le fariseosco, andineas ãc vaso but cuci dicolonosa. Bešelas andã-l zea le Isusosche paša lesche pãrne, hai rovelas. Ãnceposailis te chinghearel lesche pãrne apseantsa, hai coslea len pe balentsa. Ciumidelas lesche pãrne, hai machelas len dicolonosa. Cana o fariseo cai dinea les mui dicleas ãl buchea cadala, gãndisailos: Cana o manuš cadava avisas ãc proroco, geanelas con si, hai so felo giuvleaco si coia cai machel pes lestar, cã si ec bezihali. O Isus dinea les anglal: Simone, camav te phenav tuche daici. O phendeas: Phen manghe, sicaitorina. Dui manuš sas ugile love ãc cãmãtarosche. Iec sas lesche ugile 500 franci, hai co aver 50 franci. Cã nas le love te pochinen lesche, ertisardea len i le duien. Savo anda lende va iubila les mai but? O Simon dinea les anglal: Pacheau cã cova savesche ertisardeas mai but. O Isus phendea lesche: Si tut ceacimos. Hai boldinealos caring e giuvli, hai phendea le Simonosche: Diches le giuvlea cadala? Ãntrisalem andã chio cher, hai ni dinean ma pai te thovau mãrã pãrne. Dar oi thodeas mãrã pãrne pe apseantsa, hai coslea le pe balentsa. Tu ni primisardean man ãc ciumidimasa, dar oi dã cana ãntrisaili, ni oprisaili te ciumidel mãrã pãrne. Tu ni maclean moro šãro undelemnosa, dar oi macleas mãrã pãrne dicolonosa. Codolasche phenav tuche: Lache bezeha, cai si but, sa si ertime, anda codoia iubisardeas but. Dar casche ertisardea pes tsãra, iubil tsãra. Pala codoia, phendea le giuvleache: Che bezeha si ertime. Cola save bešenas che sinia lesa, phendes ec avresche: Con si cadava dã ertil chiar ãl bezeha? Dar o Isus phendeas le giuvleache: Chio pachiamos sastradea tut, gea paceasa.